Mersi Mr Speaker. Koleg Onorab, ser, frer Seselwa, pep Pralinwa, bonn apremidi. Mr Speaker, premye lenpresyon ki mon'n gannyen apre diskour Minis Finans lo Bidze 2019, se ki sa Bidze pa'n ganny fer Sesel. Ou a krwar ki sa Bidze in ganny fer dan Lenn. Akoz mon dir sa Mr Speaker? Partou kot ou gete dan sa Bidze, ou vwar bann donasyon, bann grant, loan ki Lenn pe donn Sesel. Dan lakaz, dan proze sosyal, baz militer, transportasyon, dan lasante, dan ledikasyon, dan Biro Attorney Zeneral e dan plizyer lezot Minister e departman gouvernmantal. Mr Speaker, nou pa pe koz 1 milyon roupi ki Lenn pe donnen ouswa pret Sesel. Mr Speaker, nou pe koz anviron 800 milyon roupi. Me lekestyon ki lepep Seselwa pe demande, se akoz ki Lenn pe envestir tou sa larzan Sesel? Kwa ki zot pe ekspekte avek Sesel? Eski se en baz militer lo zil Assomption ki zot le? Kwa ki Lenn pe ekspekte avek Sesel an retour? Ozordi Mr Speaker, Sesel pe depan bokou lo bann pei etranze pour devlopman nou pei. Nou pe pret larzan ki nou napa pour rann e nou pe kontinyen andet nou pei. Ozordi Sesel anba gouvernman Parti Lepep, zot pe tay deryer Lenn ek Lasin avek en pti bol mandyan konmsi Oliver Twist. "Silvouple msye, donn mwan en pti pe plis." Mr Speaker, si ou pour get dan bann pei dan larezyon, ou pour vwar ki plizyer pei i vin lesklav bann gro pei akoz zot napa mwayen pour repey zot det. Sri Lanka in bezwen donn Lasin en por pour repey son det akoz zot dwa Lasin plis ki 1 bilyon roupi. Djibouti osi, zot anba presyon pour donn enn zot por enportan Lasin pour repey zot det, ki pe fer Lanmerik ankoler akoz zot annan en baz militer laba. Public debt, det piblik Kenya i 50 bilyon dolar e ladan 72% sa bann det i pour Lasin. Sa bann gro pei zot pe ankouraz depandans atraver bann pratik predatory loans ki met bann lezot nasyon dan bann det ki zot pa kapab repeye. Sesel fodre nou fer atansyon nou pa tonm dan sa latrap apre vwar nou zoli pei Sesel anba presyon pour vann nou birthright. Ozordi Sesel anba gouvernman Parti Lepep, nou'n vin en pei ki viv lo handouts. Nou'n vin tro depandan lo bann pei etranze pour devlop nou pei. Mr Speaker, avek tou sa bann bilyon ki'n kit nou pei Sesel atraver koripsyon, atraver bann kartel, bann middlemen, atraver vol ek frod, ozordi Sesel nou pa ti pour bezwen depan lo okenn pei etranze pour devlop nou pei. Mr Speaker, en keksoz ki kler ek sa Bidze, se ki i montre klerman ki sa gouvernman i en gouvernman ki koz plis ki i fer aksyon, plis ki i pran aksyon. Bann Minis dan gouvernman Parti Lepep in fer plizyer promes dan lepase. Promes pour fer bann diferan proze pour benefisye plizyer distrik. Me ler Bidze i vini, ou vwar ki proze in toultan ganny anvoye. An 2017 zot ti fer promes ki plizyer proze pour konmans an 2018. E ler 2018 i arive, zot anvoy proze pour 2019. E la bann proze ki ti ganny forecast pour konmanse 2019, zot in ankor anvoy pour 2020. Dapre zot, prezan tou proze pour 2020. Sak fwa eleksyon pe aprose, gro gro proze pour konmanse. Sa i fer mwan mazin proze Sport Complex Ile Eve Praslin ki ti sipoze konmanse depi 2015 pandan eleksyon prezidansyel. Apre eleksyon, proze in dan limbo. Proze ti retourn ankor lo plan an 2016 dan letan eleksyon Lasanble Nasyonal. Apre eleksyon, Minis Larue ti dir ki proze pour konmans an 2018. Me dan Bidze 2018 napa proze. E la dan Bidze 2019 ankor napa proze Sport Complex. Proze prezan in ganny anvoye pour 2020 ki sipoze ganny finanse par en grant 21.7 milyon roupi. Mr Speaker, sa gouvernman zot zis bat latet lepep Pralinwa. Relokasyon e konpansasyon pour bann zabitan obor stasyon PUC Baie Ste Anne Praslin pa enkli dan Bidze 2019. Zot ankor pe fer legzersis pour anmas lenformasyon. Lannen ale, lannen vini, zot pe anmas lenformasyon menm. Menm apre tou sa promes ki gouvernman in fer avek bann zabitan dan sa rezyon ki pe afekte avek tapaz e emisyon bann gas danzere. Mr Speaker, sa gouvernman pe pran bann zabitan Baie Ste Anne pour en fars. Konm dabitid, Mr Speaker, gran prometer, pti doner. Menm si Onorab Gill, Churchill Gill, in montre en gro file sorti kot PUC lo sa size, nou tou nou konnen pour dir en bon pe file pe pous gomon lo la State House e dan plizyer Minister. En kantite master plan in ganny prezante devan sa Lasanble. Plizyer aspirasyon, Aspirasyon 2020, Vizyon 2030. Tou le 10 an aspirasyon i ganny anvoye, me aksyon ek rezilta zero. Master plan i ganny sanze avek tou nouvo Minister, sak fwa zot fer musical chair. Menm zafer pour por komersyal Ile Eve Praslin e osi por pasaze Baie Ste Anne Praslin, kot marsandiz ek pasaze pe debark dan labou. Touris pe debark dan labou, marsandiz, manze pe debark dan labou lo por komersyal. Sa bann problenm, Mr Speaker, pa pe ganny adrese dan sa Bidze. Sa Gouvernman fodre ki zot serye zot kot i konsern Praslin. En lot keksoz, Mr Speaker, en lapel plito ki a plizyer repriz mon'n fer devan sa Lasanble, parmi bann lezot keksoz ki mon'n toultan met lanfaz lo la, konman Manm Elekte pour Grand Anse Praslin, se en rediksyon lo sa 15 poursan taks lo rent rezidansyel. Mon largiman sete si taks lo rent lakaz dan bann landrwa rezidansyel i desann, i pou ede fer pri rent lakaz desann. Mr Speaker, Minis Larose dan son ladres pour Bidze 2018 ti anonse ki sa taks pou desann sorti 15 poursan pour vin 3 poursan an 2019. Me ki nou'n vwar, Mr Speaker, la dan sa ladres Bidze pour 2019, Minis Loustau-Lalanne in dir ki prezan sa rediksyon lo sa taks pou aprezan vin an fors an 2020. Very convenient, Mr Speaker. Tou rediksyon ek proze in ganny anvoye pour letan eleksyon pour bat latet lepep Seselwa. La tou tiyo, Mr Speaker, i fermen. Ler eleksyon pou aprose, tiyo pou reganny ouver pour sey anbet lepep Seselwa. Me sa pep, Mr Speaker, pa pou tonm dan sa latrap ankor. Mr Speaker, dan bann premye lentervansyon ki mon ti fer ler mon ti antre dan sa Lasanble, mon ti pouse e met lanfaz lo en semen piblik pour konekte Laplenn Olandez avek Pasquiere. Dan letan kolonyal, sa semen ti deza egziste, ki menm transpor ti kapab pas lo la. Me avek lannen, sa semen pa'n ganny okipe e in anvai. E ozordi, Seselwa avek etranze, zot servi sa semen konman en nature trail. Ozordi, Mr Speaker, Minis in anonse dan son ladres Bidze, dan son speech lo Bidze, ki en sonm 46.5 milyon roupi in ganny bidzete pour met tarmak lo sa semen. 46.5 milyon roupi. Me Mr Speaker, resaman, Komite Lasanble, COGA, avek mwan menm, nou ti zwenn avek bann zofisye SLTA pour get sa proze, plan sa semen, e nou ti ganny dir ki sa proze pou kout 40 milyon roupi. La, in ganny ogmante par 6.5 milyon roupi. Mr Speaker, mon vreman konsernen avek sa sonm par lefe ki an 2011, pour met tarmak lo 1 kilomet semen ti kout selman 1 milyon roupi. Avek lenflasyon, mon mazinen ki an 2019, estimasyon pour 1 kilomet semen i merit anviron 2 milyon roupi. Semen Laplenn Olandez pour Pasquiere i apepre 5 kilomet. Ki fer ki sa semen i merit kout anviron 10 milyon roupi pour met tarmak, pour met koltar lo la. SLTA in dir ki i annan enn de pon ki pou ganny fer toutolon semen, ki mon prezimen i kapab fer kou total sa semen mont en pti pe pli o. Me Mr Speaker, mon pa krwar ki sa semen i merit kout 46.5 milyon roupi. Mon pa konnen prezan si akoz eleksyon pe aprose, zans la zot pe sey rod en fason pour fer de trwa milyon pas anba latab. Sa ki osi alarman, Mr Speaker, se ki SLTA napa lekipman Praslin. Parey roller, zot napa roller, zot napa JCB, e zot pe outsource e donn kontra enn de bann kontrakter pour fer bann proze semen Praslin. Lekestyon, se lekel sa bann kontrakter ki pou benefisye? Deza i annan en bann pe koze, pe dir ki zot pe al anmas en bon pe milyon avek sa proze. Nou'n vwar dan lepase ki touzour menm kontrakter ki ganny kontra lo Praslin. Eski nou pou vwar en lot sityasyon parey Stad Lanmizik? Mr Speaker, avan nou aprouv sa sonm, fodre ki Minister i donn bann detay kler lo ki mannyer zot in tonm lo sa sif e ki mannyer zot pou depans sa larzan lo sa semen. Wi, Gouvernman in deside fer desann personal contribution anver housing loan avek HFC sorti 7.5 pour vin 5 poursan pour en zabitan Inner Island, akoz parey Minis in dir, kou materyo konstriksyon i pli eleve lo Zil Pros. Me problenm, Mr Speaker, se ki menm si kontribisyon personnel i ganny redwir, posibilite pour en zabitan ganny loan i vreman ba. Mon konn plizyer Praslinois ki pe espere pour ganny en loan avek HFC pour plizyer lannen, menm si zot pare pour kontribye plis ki 10 poursan kontribisyon personnel. Sak fwa zot al kot HFC, zot ganny dir ki napa larzan. Ase pran pep Praslinois pour en fars. Si zot pou fer desann kontribisyon personnel, fer osi plis loan available pour pep Praslinois. Mr Speaker, les mwan koz lo en lenzistis kont en kategori etidyan dan pos segonder. Bann etidyan ki pe fer Advanced Diploma dan Tourism Management avek Shannon College atraver STA, Seychelles Tourism Academy. Sa bann etidyan a laz 19 a 28 an, i ganny swazir akoz zot bon performans skoler e bon performans dan sekter touris pour fer en Advanced International Diploma dan Tourism Management. Me i sagrinan, Mr Speaker, ki menm si sekter touris i en sekter enportan dan nou lekonomi, allowance ki sa bann etidyan i gannyen i vreman ba. En etidyan pe ganny li zis 1600 roupi allowance, kontrerman avek en etidyan Liniversite Sesel ki ganny en pti pe plis ki 3000 roupi. Ladan menm sa bann etidyan i al fer staz aletranze dan dezyenm lannen e zot allowance i selman 1800 roupi e 2000 roupi pour trwazyenm lannen. Allowance pour bann lezot etidyan liniversite aletranze pe ganny ogmante, me selman pour sa bann etidyan STA ki pe etidye avek Shannon College i reste parey. Me Mr Speaker, i pli worse pour bann etidyan ki sorti Praslin ek La Digue. Zot, zot bezwen pey akomodasyon Youth Hostel ki kout 1500 roupi, par lefe ki zot bann mature student, ki fer ki reste zot zis 100 roupi lo zot allowance. Bann etidyan Liniversite Sesel ki sorti Zil Pros, zot ganny 3000 roupi ekstra pour akomodasyon. Me bann etidyan Advanced Diploma dan Management STA pa pe ganny okenn allowance. Mr Speaker, sa i vreman unfair e fodre ki Minis i get ladan. Sa ki osi unfair, se ki bann zenn ki sorti dan lanplwa, ki ti pe ganny en saler stab, ler zot enroll lo sa course, zot pa mentenir zot saler, zot tou zot ganny allowance 1600 roupi. Zis mazin en zenn ki pe ganny 7000 a 8000 roupi saler, apre zot bezwen retourn lo en allowance 1600 roupi. Sa i pa aplik pour bann etidyan ki dan bann lezot liniversite, enkli Liniversite Sesel. Dan mon lopinyon, Mr Speaker, sa se en lenzistis. Anfen, kapris letan tousala. Mr Speaker, mon pou get lo Bidze pour lasante. Mon vreman dezapwente, napa preski nanryen pour Praslin. Gouvernman i bezwen envestir plis dan bann fasilite medikal pour nou zabitan. Praslin nou bezwen en lospis pour bann dimoun avek maladi terminal, en landrwa konfortab pour zot avek zot fanmir. Nou bezwen staff permanan pour operate masin X-ray Praslin. A plizyer repriz, zabitan Zil Pros i bezwen al Mahé pour fer X-ray, menm pour en pti fracture. En lot gro problenm Zil Pros, Mr Speaker, se medevac. Ozordi Minister Lasante i ankor pe depan lo Air Seychelles. E dan bann ka emergency pandan lannwit, pasyan i bezwen esper ziska 7 er bomaten pour zot kapab ganny en avyon pour al Mahé. Mr Speaker, mon konn kat ka. Dan en ka, en dimoun ti perdi son lavi. Dan trwa lezot ka, enkli en manm mon fanmir ki ti ganny latak leker, sa bann dimoun in paralize akoz Lopital Baie Sainte Anne in tarde anvoy zot Mahé pour ganny emergency medical assistance. Napa avyon pour medevac pandan lannwit, in agrav lasante e menm pran lavi plizyer zabitan Praslin. Mr Speaker, parey dan plizyer pei aletranze, in ler pour Gouvernman envestir dan nou prop avyon ouswa helikopter medevac. Nou pa kapab kontinyen depan lo Air Seychelles ouswa Zil Air. En ler pasyan emergency i bezwen esper plizyer erdtan lo airport avan zot ganny avyon. Mr Speaker, nou pa kapab kontinyen koumsa, fodre ki Gouvernman i envestir plis dan sistenm lasante pour zabitan Zil Pros. En lot konsern se pour refund bann dimoun ki'n depans dan zot pos pour reganny zot lasante. Mon konn de zabitan dan mon distrik ki depans plizyer sonm pour tretman zot maladi aletranze. Enn ti ganny dir ki i pa bezwen retourn aletranze pour al fer check-up, ki son maladi in geri. Me ler i ti pey dan son pos pour li al fer check-up dan Lenn, i ti vwar ki son maladi i pa'n geri, me in spread dan en lot parti son lekor. Minister in refize refund sa madanm. En lot ka, se ka Msye Lionel Etheve, Anse Kerlan, Praslin. In donn mwan permisyon pour servi son non. Annefe, in demann mwan pour servi son non akoz i pe lager avek en maladi danzere e in depans plis ki 2 milyon roupi pour reganny son lasante. Minister Lasante pa'n fer nanryen pour sa msye. Latizann ki i bezwen napa Sesel. E i pe lite kont sa maladi. Me Gouvernman i sourd lo li. Sa msye, Mr Speaker, i pa pe demann bokou. I pe demann Gouvernman pour refund kanmenm zis 20 poursan sa larzan ki'n depanse pour li kapab kontinyen son tretman aletranze. Mr Speaker, sa msye i en msye ki'n kontribye bokou dan lekonomi Praslin ek Sesel atraver taks ki i peye. Me sa Gouvernman pa pe antrenn li. I santi ki i pe ganny viktimize e lafanmir i fristre. Fodre, Mr Speaker, ki nou pran ka avek nou bann frer ek ser Seselwa. E Gouvernman i bezwen annan en polisi kler lo lafason ki Gouvernman i refund bann dimoun ki'n depans dan zot pos pour reganny zot lasante. Mr Speaker, Minister Lasante fodre desantraliz plis bann servis lasante. Nou bezwen en CT scan pour Inner Islands. Nou osi bezwen en sant pour rehabilitate bann dimoun ki'n ganny latak leker. Ozordi, Minister Lasante i bezwen anvoy bann zabitan Zil Pros trete lopital North East Point Mahé pour fer fizyo e swiv bann tretman apre latak leker. Mr Speaker, bann fanmir sorti Praslin i bezwen depans bokou larzan pour al get zot fanmir Mahé e menm pour pey akomodasyon pour reste Mahé pour zot kapab pli pros avek zot fanmir ki malad. Si Gouvernman i fer en sant fizyo pour bann dimoun ki ganny latak leker lo Zil Pros, i pou ed bann fanmir Praslin non selman koup depans, me bann pasyan, zot ava pli pros avek zot fanmir, ki kapab donn zot plis sipor moral. Nou bezwen en tel sant lo Praslin. Pa fodre konmans avek bokou. Kantmenm en sant reabilitasyon ouswa fizyo avek zis 10 lasanm pour konmanse, ki ava deservi Praslin avek La Digue, olye ki relocate sa bann dimoun e anvoy zot Mahé kot lopital North East Point. Mr Speaker, kot i konsern lagrikiltir avek lapes, dan bann entervansyon ki mon'n fer dan lepase, sirtou deba lo Bidze, mon'n dir a plizyer repriz ki Gouvernman i bezwen envestir plis dan lagrikiltir lo Inner Island atraver envestir dan bann lekipman ek lenfrastriktir parey shade house pour bann fermye. Mon kontan ki Gouvernman in pran sa an konsiderasyon e ki zot pou met bann shade house a dispozisyon bann fermye Praslin. Me dan en lot souf, Minis in dir dan son diskour ki en labatwar lavyann rouz ki pou kout 2.5 milyon roupi pou ganny fer Praslin lannen prosenn. Me ler mon get dan Bidze, mon vwar zis en sonm 300 mil roupi dan Bidze 2018, me napa nanryen dan Bidze pour 2019, ni menm 2020. Eski Minis pe sey anbet lepep Praslinois? Sa ki enteresan ankor pour note, Mr Speaker, se ki pour renovate lofis SAA Amitié Praslin, total project cost pou kout 1.3 milyon roupi. Refencing sa lofis ek de baro feray pou kout 280 mil roupi. Selman en labatwar pou kout zis 300 mil roupi, sel sonm ki mon vwar dan Bidze, e sa i pou dan Bidze 2018. Mr Speaker, i annan en zafer la ki pa tro katolik. Kekfwa Minis, dan son konklizyon, i kapab eksplik sa. Kot i konsern sekter lapes, kot Praslin i konsernen, Minis in dir dan son diskour ki de proze Por Lapes in ganny inisye pour Grand Anse avek Baie Ste Anne. Me sa ki Minis pa'n dir, Mr Speaker, se ki napa en sou larzan ki'n ganny mete dan Bidze 2019 pour sa proze. Pour sa de proze Por Lapes, Grand Anse avek Baie Ste Anne Praslin. SFA in dir ki napa larzan, ki zot bezwen al tap laport aletranze, swa ek Zaponnen, JICA, ouswa ek lezot pei. Gouvernman i ankor pe mandyan menm pour devlop lapes lo Praslin. Mr Speaker, oule dir mwan ki Gouvernman pa kapab trouv sa larzan dan Consolidated Fund pour fer sa de proze lasose? Zis avek sa 80 milyon det SBFA ki pa ankor repeye, enkli sa 6 milyon ki'n ganny write off, nou ti'n kapab ganny sa de lasose pour Grand Anse avek Baie Ste Anne. Lagrikiltir avek Lapes pour Zil Pros 2018, ti donn son langazman dan son diskour ki Gouvernman pour fer sa de lasose. Mr Speaker, lo lot kote latab, nou'n tann tou sort keksoz dan zot repons Bidze. Atraver ou, Mr Speaker, Onorab Vidot in koz lo income inequality. En keksoz ki nou dan LDS, nou fatige koz lo la. Me lekestyon, Mr Speaker, se lekel ki'n kree income inequality dan nou pei Sesel? Se pa lot ki Parti Lepep. Se zot ki'n soutir kartel Sesel ek en pti group elit ki'n donn bal dan larzan ek later Leta. Se zot ki'n anmenn Irlande Sesel pour trangle e vol bann biznesmenn etranze ek Seselwa. Sa, se zot, Mr Speaker, enkli zot bann MNA, ex-MNA Parti Lepep, ki'n donn bal dan larzan SBFA. Apre, zot pa'n le rann. Se zot ki'n partaz later Leta ek lezot asset Leta antre zot e zot bann manm fanmir. Apre, zot a vin koz lo income inequality avek wealth distribution. Larises in ganny distribye e partaze antre zot. Ladan menm, i annan enn ki pe dir fodre tourn lalang set fwa avan koze. San realize ki li menm li in ede fouy trou dan kof Leta, ler in pran loan plis ki 300 mil roupi, apre pa'n repeye. Sanmenm sa ki nou apel move laron, Mr Speaker. Mr Speaker, zot le fer nou krwar lizour pour aswar. Ozordi zot pe koz lo human capital. Order! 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 Onorab, mon'n dir, mon'n dir, si i annan okenn referans direk e okenn latak direk lo en manm, mon pou entervenir, mon pa pou tolere. In fer en referans an zeneral. All right? I pa'n mansyonn okenn non, Onorab. I pa'n mansyonn okenn non. Yes, Onorab De Commarmond. Msye Spiker, fodre i retir sa ki in dir. Akoz in dir, ekoute, in dir MNA lo sa kote latab ki'n pran larzan ki pa'n rann e ki'n vole. Now, nou konn tre byen dan Lasanble, si okenn dimoun, okenn MNA, i annan keksoz ki nou annan kont li, ki'n fer keksoz ki mal and what not, i annan en mosyon ki ou kapab mete. Ou pa dir keksoz koumsa la dan sa Lasanble. Akoz sansan nou osi nou kapab dir lot kote osi i annan dimoun ki'n vole. Zot osi zot voler lot kote. All right. Mersi. That's it. Mersi, Onorab. E nou annan bann laprev. Mersi. Mersi. Order! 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 E nou kapab mansyonn non lot kote. Onorab! Onorab! Bon. Sa ki mwan, mon'n tann Onorab Woodcock in dir, in nonm, wi, in mansyonn lot kote latab, MNA, ex-MNA, e menm bann dimoun, lezot dimoun ankor. I pa'n, silvouple, mwan ki pe koze. Mersi. I pa'n nonm okenn non, okenn Manm. All right? Onorab Woodcock, kontinyen. Mersi, Msye Spiker. Onorab De Commarmond! Onorab De Commarmond! Onorab De Commarmond! Msye Spiker. Mon'n fer en ruling lo son entervansyon. OK? And this is final. Si mon war i annan en Manm ki pe esey impute any improper motives, mon ava rantre. E nou konnen, dapre Standing Order, i annan en fason ki rantre. OK? Pour le moman, mon satisfe ki i pa'n fer okenn akizasyon direk lo okenn Manm. All right? Onorab De Commarmond. Onorab Woodcock, kontinyen. Mr Speaker, zot le fer nou krwar lizour pour aswar. Ozordi zot pe koz lo Human Capital Index, selman en return graduate pe ganny en basic salary mwens ki 10 mil roupi. Etranze pe ganny plis loportinite Sesel ki Seselwa. Mwens ki 34 poursan zenn pe ganny Grade C and above dan zot IGCSE. E dir granmersi lekol prive ki ede fer sa poursantaz monte, san krwar nou ti pou anba 20 poursan. Atraver ou Mr Speaker, Onorab Aglae in dir ki ser sang i en keksoz lepase. Me larealite, Mr Speaker, se ki Seselwa pe ser sang ziska ler zot nepli kapab respire. Zis ek sa VAT 15 poursan lo lavyann poul, par lao sa 15 poursan taks, plizyer fanmir pou vwar li difisil pour met manze lo lasyet zot zanfan. Pandan lunch break, Mr Speaker, enn mon ansyen ansennyan ki en pansyoner in call mwan e i dir mwan, Gouvernman pe azout 250 roupi lo sekirite sosyal. Me larzan pa ankor ariv dan nou pos, deza keksoz pe ogmante laboutik. I dir mwan ki en kilo ponm STC Praslin in ariv 53 roupi. En kilo ponm 53 roupi. Letan ser sang in fini, selman pri lavi pe kontinyelman ogmante anba ladministrasyon Msye Faure, e plis Seselwa pe viv anba lapovrete. Statistik pa koz manti. Statistik i montre ki 54 poursan nou popilasyon pe ganny en saler pli ba ki 8050 roupi 50 sou anba ladministrasyon Msye Faure. Anba Gouvernman Parti Lepep, Seselwa pe vin pli mizer. Mr Speaker, Onorab De Commarmond in dir ki nou le fer koudeta konstitisyonnel. Koudeta konstitisyonnel i ler zot ti mazorite dan Lasanble e zot ti sanz lalwa pour fer pas baton antre dan nou Konstitisyon. Se sa koudeta konstitisyonnel. Menm si lalwa in ganny amande pour tir pas baton, Msye Faure i ankor still pe tenir for son baton, kantmenm baton pa pour li. Mr Speaker, fodre nou serye nou dan sa Lasanble. Nou viv dan en pei demokratik. E pep Seselwa i annan drwa eksprim zot lekor, zot annan drwa fer protestasyon an pe. Sanmenm sa ki apel en pei demokratik. Mon konnen ki konsep demokrasi i en konsep en pe nouvo pour zot lo lot kote latab. Par lefe ki detrwa lannen pase, baton ek tear gas ti mele ler lepep Seselwa ti sey fer tande zot lavwa. Me ozordi, nou dan en nouvo Sesel ki'n ganny libere par LDS avek lagras Bondye. Mr Speaker, an konklizyon, mon pa pou kapab fini mon lentervansyon san koz lo Gouvernman Lokal. Mr Speaker, mon vreman dezapwente avek lavites ki proze daycare Grand Anse Praslin pe ale. Mon pa asire ki Gouvernman pe fer pour rekiper sa larzan ki sa lakonpannyen Sinwan in pran apre zot pa'n fini louvraz, zot pa'n fini sa proze. Proze ti sipoze fini depi Oktob sa lannen e proze pa ankor fini akoz sa lakonpannyen Sinwan in pran larzan e pa'n fer sa proze. Me petet, Mr Speaker, ler nou pe depouy sa Bidze, Minis pour Gouvernman Lokal i ava eksplik avek sa Lasanble ki pe arive ek sa proze. En lot konsern se ki PS pour Gouvernman Lokal ti'n donn son parol ki zot pou fer renovasyon lo sant kominoter Baka Yaya, Anse Kerlan, avek playground Grand Anse Praslin. Playground ti'n menm ganny met dan proze pour 2018, me ziska prezan, a leksepsyon sa trwa zouzou ki Gouvernman Lasin in donnen, nou playground i ankor tel e kel. Travay lo sant Baka Yaya pa dan Bidze 2019, ki montre en mank langazman par Minister Gouvernman Lokal. Travay pour met koltar lo semen segonder St Joseph obor lekol Praslin Segonder, enkli drenaz, en proze ki pou ganny antreprann par Gouvernman Lokal ek SLTA pa ankor konmanse, menm si SLTA in dir ki proze in ganny tender. Mr Speaker, i annan plizyer proze ki'n konmanse, me ki pa ankor fini. Semen segonder obor Oasis pour al dan fon kot Madanm Jeannevol, semen La Modestie, semen Le Relax e plizyer lezot proze Gouvernman Lokal pa ankor terminen. Ladministrater distrik in dir ki napa ase larzan sa lannen pour konplet tou sa bann proze. Me mon pe espere ki dan sa Bidze 2019, Minister Gouvernman Lokal i a gard son parol e konplet tou nou bann proze, enkli bann nouvo proze ki'n ganny bidzete pour 2019. En lot dezapwentman, Mr Speaker, se semen Consolation ki pa'n ganny enkli dan Bidze 2019. Sa semen i dan en leta enpitwayab ki SLTA a plizyer repriz in promet pour aranze, me nanryen pa ankor ganny fer. Menm si mon'n zwenn avek SLTA, avek lotorite konsernen, avek Minister, mon'n koz lo la dan Lasanble a plizyer repriz, ziska prezan Gouvernman Danny Faure pa ankor fer nanryen pour amelyor enn bann semen pli enportan lo Praslin, semen Consolation. Onorab. Fodre zot fer en keksoz. Onorab. Annou montre. Onorab De Commarmond avek Onorab Pillay, dernyen warning. Ok? Dernyen warning. Mon pe chair, mon pe chair, mon'n antann son referans ki in fer avek Prezidan. Mon pe rantre, mon pe entervenir. Pa zot ki pou dir mwan ki mannyer mon pou travay. Eskize Mr Speaker, Gouvernman Prezidan Faure, en? Mon'n fer en pti fot, mon pa'n azout sa bout devan. Mersi, Onorab. Ok. Mr Speaker, depi sa Lasanble in konmanse, in annan bokou koze lo vertical integration. Gouvernman in come up avek en polisi, me en polisi ki pa binding. Minister i bezwen get pli lwen ki sa polisi. Ozordi i annan en DMC ki pe konteste sa polisi vertical integration an kour. Mon senserman krwar ki i merit annan en lalwa kler lo vertical integration pour protez bann pti biznes Sesel e ankouraz konpetisyon. En tel lalwa i ava osi ede deal avek sa bann diferan kartel ki'n anvai nou pei, sirtou bann kartel dan tourism, telekominikasyon e dan wholesale ek retail. Mr Speaker, mon pou profit sa lokazyon pour envit tou bann manm lot kote latab pour zwenn nou pour nou rally "Danny Out" ki nou pe fer Sanmdi 2er apre midi. Menm si bato in plen, kantmenm lo ledo en reken zot kapab ariv La Digue. Avek sa de mo, Mr Speaker, mon fer lapel avek Minis Finans ek lezot Minister pour met en pe plis lanfaz e larzan dan devlopman nou bann Zil Pros, Praslin ek La Digue. Akoz nou kontribye, nou lo Zil Pros, Praslin ek La Digue, nou kontribye en kantite dan lekonomi Sesel. E Minister, Gouvernman i bezwen get en pti pe pli byen dan welfare nou pei. Akoz Mr Speaker, enough is enough. Mersi bokou.